Atu hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e pouli pō nei. Ke he aho nei ne fakailoa ai e Lilifu Palemia Sir Toke Talagi, ko ia agaia ke he motu ha Niu Silani, ke kumi lagomatai ke he tau ekekafo ke lata ia mo e tau tino matematekelea. Pehē mai e Lilifu Palemia Sir Toke Talagi, ko e leo ni ke he tau ekekafo ke fakaatā a ia ke liu mai ke he motu. Ke he magaaho nei kua malolō a ia, mo e tumau a ia ke gahua mo e matutaki ke he tau faahi gahua fakatufono he motu ke he tau kupega hila. Kua ha ha i ai e taha kumikumiaga ke lata mo e tau kakano ne kua okioki e Lilifu Pomale Sasalu Aokuso Pavihi, ne kua taute e fakalilifuaga fakahiku haana he aho 15 ia Ianuali. Ha ha i ai e matafakatufono tohi ma e tau kumikumiaga 1964, ne kua maeke ha tagata po ke magafaoa ke ole ke he faahi malolō tino, ke taute e tau kumikumiaga fakalaulahi hagaao ke he tau kakano ne kua okioki ai e tagata. Kua fakamooli he takitaki lahi he faahi leveki ke he tau faahi gahua fakatufono, ko Gaylene Tasmania, e ole nei, mo e kua tuku atu foki haana tau fakaalofa ke he magafaoa ha ko e tau loto momoko. Ke he mahina ha Mati ka fenoga mai e tau iki fakafili, mo e iki fakafili lahi Coxhead, mai i Niu Silani ke lata mo e tau fakafiliaga, to fai onoonoaga ke he ole ke lata mo e tau kumikumiaga fakalaulahi hagaao ke he okiokiaga he Lilifu ko Pomale Sasalu Aokuso Pavihi. Pehē mai e takitaki he tau faahi gahua leveki ke he tau faahi gahua fakatufono, ko Gaylene Tasmania, to ha ha i ai e tau kumikumiaga ke he tau puhala gahua, mo e tau fakaholoaga ne kua lata ke fakaholo ki mua mo e hikihiki. Tokofā iki fakafili mo e taha e iki fakafili lahi ne kua fakamau ke hoko mai he mahina foou ke lata mo e tau fakafiliaga he motu. Ke he mataulu he mahina ha Ianuali, ne mavehe e motu ke he taha he tau lilifu ikipule fakamua ki loto he Fakatufono ha Niue, ko e matua talahaua ke he haana tau gahua ke lata mo e maaga ha Avatele, ke he Ekalesia ha Oneonepata, pihia foki mo e Fakatufono. Ko e Lilifu ko Pomale Sasalu Aokuso Fofoupule Pavihi ne toka e ia e mouiaga nei ke he aho 10 ia Ianuali. Molea e 20 e tau tau he gahua e Lilifu ko Honourable Pavihi ma e Fakatufono ha Niue. Ke he tau 1993 ke he tau 1999, ne kautū a ia ke he tau vili maaga ha Avatele, mo e kua eke a ia mo e taha he tau ikipule ke he magahala ne kua Palemia e Lilifu ko Frank Fakaotimanava Lui he motu, mo e leveki atu a ia ke he faahi tanaki tupe, tali fenoga mo e moui faka-Niue. Ke he magaaho ne leveki atu a ia ke he faahi gahua tali fenoga, ne kua lagomatai a ia ke fakatū e matakau Niue Tourism Authority Board. Ko ia foki taha he tau pulotu ne kua lagomatai mo e hafagi ai e Matavai Resorts. Ko e falu he haana tau kotofaaga ke he magahala ne kua gahua atu a ia ke he faahi gahua fakatufono, kua eke a ia mo e ulu fakatonu fakamua he faahi fakafili, fuafua kelekele mo e savea, mo e takitaki a ia e fakaholoaga lahi ko e Land Titling Project. Kua eke foki a ia mo e hagai takitaki, po ke lesitala he tau fakafiliaga ke he kelekele, hagai takitaki ma e tau tagata fanau, tagata mamate mo e fakamau hoana. Ko ia foki ne takitaki ke he matakau he Fale Tupe Atihake ha Niue. Ko e Lilifu Aokuso Pavihi kua matakau ke he tau gahua oti ke he tofia, pihia foki mo e fonua. Ko ia e taha he tau mamatua ne kua lagomatai ke fakaulu mo e fakatū e matakau fakatete moko he motu. Ha ko e haana tau pulotu kua fifili he haana magafaoa i Samoa a ia ke eke mo e matai ke he magafaoa mo e fakahigoa ke he higoa ko e Pomale Sasalu Aokuso Fofoupule Pavihi, ke he ono e tau tau kua mole. Kua tanu e Lilifu Pomale Sasalu Aokuso Fofoupule Pavihi ke he haana a kaina nofo mau i Talamaitoga, Avatele, mo e kua toka e ia e haana tokoua fakahelehele, ko Sifa Toga Pavihi, fakataha mo e haana tau fanau, tau mokopuna mo e magafaoa. Katrina Taufasi, BCN News. Ke he faahi tapu kua mole, ne hafagi e fakamauaga ke he fakaakoaga fakamua ma e vagahau Niue ke he Aoga Pulotu he Pasifika Toga. Ke he tau fonoaga he Aoga Pulotu Pasifika, kua fakamooli mo e fakaulu he Lilifu Ikipule, Billy Talagi, e tau fakaakoaga ke he vagahau Niue ki Nauru he tau kua mole. Ne gahua fakalataha he Komiti Vagahau Niue, Matakau Tāoga Niue, mo e moua lagomatai mai he faahi fakaako, ke hakahaka mo e fakamooli e tau pepa vagahau Niue. Ko e fakaakoaga nei po ke fakamailoga kautū nei ne gahua ki ai he ua tau ka mole atu e Komisina Vagahau Niue, pihia foki ni mo e Council he Tāoga Niue, mo e tau faahi gahua, faahi fakaako mo e Tāoga Niue. Pihia foki ni ki a lautolu e tau pulotu he vagahau ne kua uiina e mautolu ke o mai, ke lagomatai, ke vetevete, mo e folafola, mo e fakalaulahi foki e tau talahauaga hagaao ke he ha tautolu a vagahau. Ti kitia foki ni ke he ha tautolu, ko e vagahau Peritania, ko e fano pauaki ni e faiaoga ke fakaako, ke iloilo ke fakaako e vagahau ha tautolu, ka e fakaaue ke he tau faiaoga ne tamai ha tautolu a vagahau he tau atu aho, ha kua maeke a lautolu ke vagahau, ka ko e magaaho nei kua fai fakaakoaga pauaki tuai ke fakahokulo aki, mo e fakaloto matala aki ha lautolu a tau pulotu hagaao ke he vagahau Niue ha tautolu. Ko Niue e motu ke lima aki he atu Pasifika ne kua fai fakaakoaga ke he Aoga Pulotu he Pasifika. Ko e pepa fakamua ne kua amanaki ke fakaako ke he kuata fakamua, ko e NU111, vagahau Niue fakamua. Ko e pepa fakamua ka ne kua amanaki ke fakaako he semester fakamua nei he USP, ko e Vagahau Niue fakamua, ko e Vagahau Niue One. Onoono fakahokulo ke he tau fakaleo he vagahau, tau kupu kehekehe, ko e tuga he tau kupu faka-Peritania, tuga orthographic, lexical, tau faga mena pihia, tuga e kulama he vagahau, ke taha e semester ai ke fakaako ki ai, liga 2 e tulā he faahi tapu, ka e lahi foki e magaaho. Onoono ki ai 10 e tulā he tama fakaako ke gahua ki ai, ka ha ke lata mo e fakaakoaga nei. Ono e pepa katoatoa ke moua e tau fakamailoga vagahau Niue, falu a tau pepa, ko e NU121, ko e Vagahau Niue ke ua aki. NU311, tau fakaakoaga ke he vagahau Niue, mo e NU331, ko e fakaliliuaga he vagahau Niue. Ko e tau pulotu fakaako ha tautolu, ha ko laua foki ne leveki atu ke he tohi vagahau Niue ha tautolu, ko e pulotu ko Sifaoale Ioane, ko ia ko e takitaki he Komisina Vagahau Niue, pihia foki ni ke he pulotu ko Pita Tanaki. Ko laua ia ka lagomatai ke he fakaako he pepa Vagahau Niue fakamua nei. Ka e maeke foki ke uiina atu ki a lautolu e tau pulotu he motu ha tautolu, kaeke ka ha ko e uta ni ko e heigoa ne fakatutala ki ai he faahi tapu ia, maeke ke uiina atu ki a lautolu ke o mai foki ke lagomatai ha tautolu fekau. Ka e ko au e ka lagomatai atu foki ni ki a laua ke he falu he tau fekau, po ke he falu a, ko e heigoa ni e tau mena kua lago ki luga hagaao ke he fakaakoaga ha tautolu, ha kua amaamanaki ke, ko e tau fanau ka ha ne maeke ke hūhū ke he vahega nei he kuata nei, ke moua e Moodle, po ke ko e distance flexible learning ha USP a ia, ke maeke a lautolu ka o ke he tau kaina, liu mo ia ke view ka ha e fakatino ia, ke onoono a lautolu mo e totou ni ko e heigoa e tau pepa kehekehe ha lautolu. Kua maeke ke lafilafi atu ke lata mo e maamaaga ke he tau fakaakoaga. Kua onoono ke he 2 e tau tau, ke moua e fakamailogaaga ke he vagahau Niue, ka kua amanaki e tau fakaakoaga ke kamata he kuata fakamua ke he mahina ha Fepuali. Katrina Toefasi, BCN News. Kua liu kitekite e faahi gahua fonua, tō akau mo e futi ika, ke he taha e matafakatufono tohi, ke he faahi futi ika, ke fakahui, mo e lali ke fakamooli, mo e fakagahua agataha, ka fakamooli he Fono Ekepule, ke he tau aho kūkū i mua. Tokoua e tau pulotu mai he matakau Forum Fisheries Agency, FFA, ne hohoko mai he faahi tapu kua mole, ke lagomatai e faahi gahua mo e tau gahua nei. Mole e 20 e tau he matafakatufono he faahi fisheries, tuga ni loga foki ke he tau gahua ne kua fakafita ke he falu regional developments. Ti ko e mena ia ne lali ke ha ke onoono ko e heigoa e tau puhala foki ke fakafoou e matafakatufono nei, ha kua molea foki e 20 tau tau kua mole ki tua. Ti fai onoonoaga foki ha ke onoono ko e heigoa e falu gahua tuga ni ne kitia e tautolu he magaaho nei ke he NOW project mo e Ridge to Reef. Onoono foki a lautolu ha ke he tau puhala conservation ke fakalaulahi mo e levekiaga mo e puipui e tau koloa nei ha tautolu a motu. Ti liga mahuiga ke onoono fakalaulahi foki, mo e taha foki e taha regulation ne kua fakaaoga i loto he SOMES spatial planning mai under he NOW project. Need foki ha ke onoono foki e tau falu matafakatufono foou nei, ne kua lalafi mai ki luga, ke maeke ai ke gahua fakatatai mo e matafakatufono nei, he onoonoaga ke puipuiaga foki mo e levekiaga he tau koloa tahi ha tautolu. Kehekehe e tau fanoaga ha lautolu, mo e tau matakupu ne kua tutala ki ai, falu ne foou, ne kua lalafi ki luga, ke he tohi matafakatufono. E taha mena lahi foki ne tutala ki ai ne afi he onoonoaga ha ke he moua mai aga falu a revenue po ke falu tupe lagomatai mai he fakaaogaaga he tau koloa mai he tahi, ke lata mo e motu nei ha tautolu ko Niue. Ti ko e flag state ka ha fakapapālagi ke fakaaoga a Niue. Mo e ke futi e matini Niue ka maeke ai ke fakaaoga e tau toga futi ika nei. Ke fakaaoga e matini Niue ha ke o atu ke futi he vala tahi he falu a motu. Mo e totogi a lautolu e fee ha ke fakaaoga e matini Niue ka nākai la hokotia ia e tau kumikumiaga. Tuga ni ke he Tokamau Lē, ne gahua foki mo e faahi Crown Law ke onoono ha ko e taha puhala nei ke ha ke moua mai falu a tupe lagomatai mai ke lagomatai ke he motu ha tautolu ko Niue. Onoono fakalahi he faahi gahua ke he mahina Apelila he tau nei, ke katoatoa e tau fakatufono tohi fakalatalata, mo e tau matafakatufono ke fakamau, ma e Kapeneta ke fakamooli. Kua tupetupe ke he tuaga he vagahau Niue, ke lata mo e anoiha ha kua nākai tokologa e tau tagata ne kua maeke ke vagahau e vagahau motu, mua atu ki a lautolu ne kua nonofo ke he tau motu kehe. Ke he tau fakaakoaga nei, to moua e fakamailoga certificate, mo e iloa e tau kupu Niue, ke totou Niue, ke liliu, fakaliliu e tau kupu Niue, mo e iloa falu he tau tala tuai. Pehē mai e takitaki he faahi fakaako, kua fakaohooho foki he faahi fakaako tama e aoga tokoluga, mo e aoga he tau fanau ikiiki, ke fakamatapatu e tau fakaakoaga he tau faiaoga ke he vagahau Niue, po ke tau fakaholoaga fakamotu. Ko e tau fakaakoaga nei, ko e taha he tau puhala, ne kua maeke ke tumau e vagahau Niue ma e anoiha. Kua malikiti e tau numela he tau fanau aoga he aoga tokoluga, ke lata ia ma e tau 2019. 218 e katoatoa he tau fanau he tau nei, ko e mai he 200 he tau kua mole. Ko e lali ke iloa oti he tau fanau oti, pihia ni mo e tau faiaoga oti, e tau mena ne kua amaamanaki e aoga ke taute. Kakano lahi ni, ai manako ke kehekehe tau gahua kua fakafekau ki ai. Ka e manatu ke gahua ni ke he taha e manako. Loga e tau gahua ne kua amanaki e aoga tokoluga ke taute he tau nei. Ka e ko e tau gahua agaia ni tuga he o mai he hala he tau tau fakamua. Ka e lali ni ke taute fakamitaki. Liu ni ke onoono, liu ke hakahaka ke he tau matagahua ne kua fita he fakafita ki ai. Mo e lali ni mo ia ke kitia e tau puhala ke taute. Ka e mena lahi ke mitaki e tau fakaakoaga, ke lata mo e ha tautolu a tau fanau, ne o mai he aoga tokoluga. Pehē mai e ulu faiaoga he aoga tokoluga ko Charles Ioane, kua manako e komiti he aoga ke tumau e holo ki mua e tau fakaakoaga he tau fanau, mo e pihia foki mo e tau lagomatai mai he tau mamatua. Ko e tau ola ke lata mo e tau fakaakoaga NCEA, fufuta 1, 2 mo e 3, nākai la katoatoa ke fakakite ke he tau tagata. Ke he tau ola ha tautolu he tau fanau lalahi ha tautolu ne taute NCEA. Ai la moua mai e tau ola fakamooli mai he matakau na he NZQA, ka kua moua mai e tau ola fakamua, ha vau i fa, tau preliminary results ia. Ti to taute taha pepa, ka hoko mai e tau ola mooli he tau magaaho i mua, ke ta atu ke he Kapeneta ke fakailoa. To mui mai mo ia he nā ia, to fakailoa ke he ha tautolu a motu. E tau makaka ha tautolu a tau fanau ke he tau fakaakoaga. Ka e onoono a mautolu ke he tau ola, e mitaki. Mau, ti ko e mena ne mitaki lahi ai he ha mautolu ke he aga, he mau agaia ni e tau ola ha tautolu. Ai pehē ka hako tō hifo mai he taha tau ke he taha tau. Ka e ha ia ni ne fai mau e tau ola ha tautolu i luga. O atu a tautolu ke fakatatai atu ke he falu aoga i Niu Sila. E tatai ni ha tautolu a tau ola, mo e tau ola he tau aoga ia. Ai fai kehe. Kakano he nā ia, ko e tau fakaholoaga ne kua fakafita ki ai e faahi fakaako, ke lata mo e ha tautolu a tau fanau, gahua, ka e ha ia agaia ni falu mena foki, ne maeke agaia ni e mautolu, ko e tau faiaoga mo e tau tagata gahua he faahi fakaako. Ke liu ke onoono fakamakutu ki ai, ke lali ke lagomatai e ha tautolu a tau fanau. Kua amanaki e aoga tokoluga ke liu fakafano e tau matakau ke fetoko ke he tau feua liti fuapolo mamafa, liti tao mamafa mo e liti lapa sosa mamafa ke he tau feua sipote Athletics Championships i Niu Silani. Ne kautū taha he tau fanau he aoga mo e moua e pine aulo. Ke he faahi tapu kua mole, kua fakatātā e tau taleni talaga kifaga ke he fale kai Talo's Restaurant i Paliati. Kehekehe e tau matapatu he tau kifaga he afiafi Aho Lotu, ha ha i ai e tau kifaga ke he tau tufuga fakamotu, tau fuata, ko e tau fakaholoaga ke he tofia, pihia foki mo e tau puhala taute kai. Hafagi e fakaholoaga fakatātā he tau kifaga ke he tau tagata oti ne kua fakalataha ke he matakau kifaga Niue. Pehē mai e takitaki he matakau kifaga Niue, kua manako e matakau ke fakakite e tau pulotu he tau tagata Niue ke he tau puhala tapaki mo e talaga he tau kifaga kehekehe. Ko e tau kifaga, ko e taha foki he tau puhala ke tapaki aki e tau tala tuai, po ke tau fakamatalaaga he tau mamatua mo toka ke la mo toki afa. Tumau e matakau ke fakaohooho ki a lautolu ne ha ha i ai e tau pulotu ke talaga e tau kifaga, ke tapaki mo e leveki ke fakatātā ke he tau fakaholoaga fakafiafia kifaga Niue he tau tau i mua. Ko e nā ia ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e pouli a pō nei. Kia monuina e pō.